Nuestro santo patrón, San Miguel Arcángel. Eso, los aplausos fuerte, fuerte para nuestro santo patrón, mis amigos. Qué bonito, qué bonito, compadre. Pues gracias, compadre, qué bonito, qué bonito, qué bonito. Vamos a ver cómo se mueve el ambiente, mi gente hermosa. Vamos a ver cómo se mueve el ambiente. Ese grito de los hombres. Saludos cordiales para todos los grandes amigos que nos acompañan. Por ahí para la mayordomía, muchas gracias por su invitación, compadre. Continuamos complaciendo a los demás temitas. Vamos a mandar saludos para la familia Oliveros López, que viene hasta Coicoyán de las Flores. Por ahí para mi compa Juan, eso, por ahí para Anatolio. Son mis amigos, es que continuamos bailando. Na chikani ya también ña vaxi volumen 12, ña xita na grupo Xaꞌa Itun Tioꞌo na ta. Por eso, ¿de qué estamos? Xika un, a su iin kii ra tiaa ni kuu tiaa un nuu yu. Vichin ra sa iin seꞌe loꞌo va ni sa xika un. Kachi saa, ndia ta xaa na ni, va ka na. Bueno, te digo, mis amigos, amigo, ya yo voy a andar bien, ya está la luz, pues, ahí te digo. Sé que no me entienden, mira, chico, ahora voy a andar, yo, vale, sí, está, de hecho, no estaba, chica, que yo soy un amigo, no sabía, no sabía. Está con la lana, ya está echando su comadre, no, ya no, chica, me cerveza. Iin kii vichin va ke na taꞌan, suvi ndusa kii ke, na kan ke sa ta va inka tuun va ra, koꞌo ndo, ra xaꞌa ndo kusiñu, na kusiñu chi viko ñuu ke na taꞌan, viko ñuu ke ra xini ndo chi nuu kuiya vi ke, suvi ndusa kii ke ndiki vi. Saa ke na ko ra, ndia ni ndaa na kuita chi ña, kachi ña na ni so, ni chu na susu ndaꞌvi na yoꞌo, a ndixa vaꞌa na va xika un xiꞌin yu. Ra saa ke na ko ra, ndia ta xa na vi. Yo quiero llegar a comisario, hágala saber. Nduvi ndiee kixaa yo xiꞌin patrón señor San Miguel, kinduu ra xaꞌa ña ndachikanu yo ra ña nduku yo iin bendición. Vaxi ndaꞌa yo ra, ña kaku ña loo ndaꞌa ni vichin, kindoo ña sii ini, kindoo ña na kundee yo ña sii ini kuenda mii yo loo. Xa ndiee ndikaꞌan yo xa bendición, ta su ñuu yo vichin ra na ndichi mañu sava xiꞌin yo. Ña kuu va nduku tu ña mani kaꞌnu nuu ndo, na taꞌan yo, na tata, na nana, na tiin compa loo, na tiin xanu loo. Ña nduku tu ña mani kaꞌnu nuu ndo, su mii ndo maa loo, vii na koo yo, kiꞌin ndo kuaꞌan na ndaꞌvi yo chi na tata mayordomo loo chikaa na ita nuu señor San Miguel, ta loo ndikaa na xaꞌa mii yo loo na koo yo ña sii ini, nduku na iin yaa loo iyo, ta ña kaku ña loo na kundee ña sii ini, chi mii yo na loo ta kaya kixa yuku kaya chi nduxa na koo ña. Na veꞌe municipio na kutaxi na iin ndiayu ña kuaa kundee yo kuaꞌa so na kachi ndi. Loo ku ña xiꞌin na koo baile, koo xiꞌin na ta ku ña ndataka kuaꞌa na yuvi. Ta mii yo ra loo kixa soꞌo yo, nda ndi mii ndu ra loo chikaa ndu ndiee xiꞌin na mayordomo, ña taxi ndu ndiee ini na kundee yo xaꞌa yo ña sii ini, su ña kundee yo ña sii ini kundee yo ña tava yo nuu kuachi yo nuu mayordomo chi takua kachi xiꞌin ndo, na veꞌe municipio ra kokuni na ña koo kuaꞌa so, ta vaꞌa na kachi xiꞌin yo na, ta kuaꞌa kaꞌan ve chi mii yo ndee ñuu yo kachi yo, su tixaꞌvi Ndioxi kuaꞌan ña koo yo ña tixaꞌa yo ni kaꞌan yo xaꞌa. Na tivi ni taꞌan yo xiꞌin ñani taꞌan yo, na sata xiꞌin ndiꞌi yo ñani taꞌan yo chi ta nuu kana iin kuachi kaꞌnu, ta xiko kuachi nuu na mayordomo, xiko kuachi nuu na veꞌe chiñu, ta ta ndiꞌi ra kachi yo saa ndi, vaꞌa na comandante, vaꞌa na policía, ta su na kaꞌan va chi mii yo ku yo kuakiꞌin kuenda xiꞌin mii yo. Mii yo ku yo kuachi kuenda kuaꞌa koꞌo yo loo iin copa na kachi yo. Ta ña kaꞌan nduku tu ña mani kaꞌnu nuu yo, tata ku ndo, nana ku ndo, vaxi ndo ña kuaꞌa koꞌo ndo iin copa. Ta vii na kundee yo tava ndo kuachi chi ndaꞌvi yo iin kivi kaa ra kasatixi ña xiꞌin na mayordomo, ta kasatixi ña xiꞌin ña kuenda comisaría. Ta su iin ñaꞌa kuni yo chi ña kundee yo ña sii ini xiꞌin na tata mayordomo. Kachi yaa ña loꞌo xiyo kani, xini ña kachi na grupo chi tu kio na xita yaa ndaꞌvi yaa ña loꞌo xiyo kani. Saka na kama ndo, kani suai. Mendoza de la Cruz, este, para Adolfo Rodríguez Vázquez, para Cornelio López Simón, por favor que haga una volumen 12. Kuëe ni ka kuiin kuvi xaꞌa yoso na ni. Yo ke nduku na yaa va ya, kuëe ni ka kuiin kuvi xaꞌa yoso na, na chikaa na ta. Ni ndo chi vaxi yaa va ya xini ña volumen 12. Bueno, para el grupo Diamante y su ritmo mixteco, dice por acá. Mis amigos por acá nos manda saludos por acá. Bueno, para mayordomo, dice por acá. Gracias, mis amigos, para el amigo Francisco. Bien, es que bueno, vamos a la música mixteca, compadre. Eso dice. Ahora las mujeres. Bueno, Pinotepa Nacional, se los vamos a complacer con mucho cariño. Por toda la gente que nos acompaña, compadre, por ahí para los amigos que vienen, Lázaro Cárdenas. ¿Dónde se encuentran los amigos de Lázaro? Los que vienen de Santiago Tilapa. Saludos cordiales por ahí. Bueno, para la danza de los diablos, que nos acompañan desde Coicoyán de las Flores. Saludos cordiales por ahí para la danza. Saludo para la banda de San Pedro de Tierra Colorada. Saludo para la familia Estrada Perea López Sánchez. Saludos cordiales, amigos. Saludos por ahí. Bueno, vamos con más temitas. Bueno, vamos con más temitas para toda esa gente hermosa. Y arriba los hombres, compadre. Para que no vaya, compadre. Esto se llama Pinotepa Nacional. Y vamos a gozar. Bueno, bueno, vamos a ver qué tal la baila mi gente hermosa de aquí de San Miguel Grande. A lo que estamos tocando por allá cuando vamos por rumbo a Montevideo, Guerrero. Algo de arrecho, compadre. Algo de arrecho para ustedes y queremos que pasen a bailar con mi gente hermosa. Bien, mis amigos, vamos a complacerlos. Vamos a complacerlos con algo de arrecho, compadre. Algo de arrecho y queremos que pasen todos a bailar. A toda la gente hermosa de aquí de San Miguel el Grande, Guerrero. Y arriba los hombres de San Miguel. Eso. Qué bonito, compadre, qué bonito, esto bonito. Por ahí para mi compa Juan Oliveros López. Saludos cordiales para toda la familia Oliveros López de Coicoyán de las Flores, Oaxaca. Somos amigos. Bueno, vamos con más temitas. Y queremos que pasen todos a la pista, compadre. Por ahí para filmaciones de los compadre. Por ahí saludos cordiales, mis amigos. Que, bueno, vamos. Esa es la bandera. Todos a la pista. Complicado. Esto se llama Una Mañanita Triste, algo de Conjunto Mar Azul. Y queremos que pasen todos a la pista, mis amigos, para todos aquellos que se encuentran tomando su rica cervecita. Quiero invitarlo para acá al escenario, un amigo, invitado especial que tenemos por acá esta noche. Bueno ndo, yo ke sa invitado, amigo Rodolfo López, na kata ra inda yaa lo'o. Yaa ta va'tia, más si volumen 13, ndo. Yo ke save ndi, nu nu tolo chila, save nu nu tolo chila amigo Rodolfo López, na yo ka kata ra inda yaa lo'o. Kate sue, nduvi ni ña, nduvi ni ña. Saa na koo mi na ta, ña nani ke nduvi ni ña na shama, kata amigo. Todo la ta la mama na San Miguel Grande. Diga mi ke no sea, yaa lo'o yo'o. Nduvi ni ña na koo mi na ta. Nduvi ni ña na koo mi na. Xi'in na ta, xi'in na. Na grupo Xa'a Itun Tio'o nda ya ndani. Ya mi ya ndani sami. Ayúdenos a cantar, amigo. Amigo Rodolfo López, na katao inda yaa lo'o kuachi vali, nduvi ni ña yuvi, ndo. Tachi ka inda yaa lo'o saa nani ña. Nduvi ni ka ña yuvi ra tachi ka yo'o yaa lo'o, xi'in na tachi ka yaa lo'o saa na. Órale. Agradezco a mis amigos del grupo Xa'a Itun Tio'o, que Dios se los pague, que Dios los pague. Muchas gracias. Vamos. Gracias, amigo. Gracias, amigo Rodolfo. Gracias por la confianza, mi amigo. Así que seguimos complaciéndole con más temitas, mis amigos. Saa ke na koo mi ndatama ña ku yaa lo'o ta vaxi ra amigo Rodolfo López, tu mi ke ya. Aquí na grupo Xa'a Itun Tio'o. Tu mi don Shabu Lison de Chiang. Saa ke na koo mi ndatama. Gracias, amigos, a ver los saludos por acá. Muchos regalos. Saludo para mayordomo Francisco Mendoza de la Cruz y para mayor primero, Adolfo Rodríguez Vázquez. Quiero una canción de volumen 10, La que se fue, volumen 12, Ña lo'o xika xiyo. Bien, mis amigos. Ña lo'o xika xiyo, se los vamos a complacer, compadre. Bueno, saa ke na koo ndatama, na sakali yaa, Ña lo'o xika xiyo. Yo'o ke kuenda yaa, yaa vaxi volumen 12, kuenda na grupo Xa'a Itun Tio'o. Saa ke na koo ndatama. Para la familia López de Yerba Santa, dice por acá. Bueno, saa ke na koo ndatama. Kachi, anda, ven, ya está na grupo Xa'a Itun Tio'o. Ña lo'o xika xiyo, ña nani ke, te me xika xiyo, me xika xiyo, ndatama. Gana soy, para la